Trabalhava sus questa linha, èra tot jòune, aviá 20 ans, èra a Aimostier, la gara d'Aimostier, la gara de Satonhau, sus questa linha. Qu'èra la linha Limoges-Clermont dirècta, e barrada dempuèi 4 ans, aura, quasi, sus 21 quilomètres, ne circulan plus. E copada entre Lacuèi e Eugurande, entre Ussèl e Clermont. Aicí, avián fait una manifestacion, 600 personas, 600 personas. Coneishe bien parce que voyagea per la gara d'Ussèl. Fasiá de trajets Paris-Ussèl. Per tornar quand on trabalhava a Paris, a Paris-Austerlitz. I a un tren de nuit que partava de Paris a 21 oras, qu'arribava a Ussèl a 4 heures du matin. 62, 63, 64, jusqu'à 68. Quoi, à l'axe de Bordeaux à Lyon. Le train l'appelava le Ventador, o le, d'avant s'appelava le BI, BI, Bordeaux-Isère. La batalha que nos avons menada aquí, a Ussèl, dura dempuèi 4 a 5 ans. Aura, lo boisson, la rumèr, la fauxira, possèm sus la voie ferrée. Nos som aura 10 personas, 10, a continuar a menar la bagarra per far drubir quela linha, mas que serà dificile. E aura, la decision se son un pauc eluenhadas de nos. Èra bien utilizada quela linha per anar au Mont-Dore, la stacion ivernala, per anar a l'Université de Clermont, e i a du monde. Per drubir quela linha e tornar far passar lo tren, fau belhòu 10 milions d'euros. Fau trabalhar enquèra, mas la batalha continua, la discussion continua, mas que serà complicat. E mon vesin, ièr au ser, me disiá: aura, a Limoges, a Bordeaux, a Clermont, dau chemin de fer ne'n vòlen plus.